Pian mendukung lah mun ulun jadi pembakal. Welcome back to my channel, Rudi Restu Bumi. Kali ini ulun mendatangi rumah sahabat, kawan, seseorang yang juga penggiat seni lah. Beliau ini adalah seorang guru kuntau, kesenian tradisional kuntau. Apa kabarnya? Ya, alhamdulillah baik. Sehat? Sedikit kurang enak badan. Ya, kurang enak badan, jar. Jadi kayak inilah, ini ngaran beliau ini Haris. Jadi ulun mangiaunya apa? Bro aja kah gitu nah. Atau ngaran besisi aja kah? Atau Pak kah? Atau guru kah gitu nah, bagusnya. Bro aja gitu nah, mun nyaman. Iya. Kayak inilah bro lah. Nah, kada cucuk nah juga, kada nyaman. Ah, ini aja nah, Pak Haris. Semasa pandemik ini kegiatannya napa? Kuntau ada jalan lah? Kalau masalah kuntau sebelum pandemik ya sama aja juga, bilang kada ada kegiatan. Sementara ini kada ada kegiatan. Sementara ini tutup sama sekali kah atau vakum aja? Oh, sebenarnya vakum. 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 Alasannya? Alasannya itu apa ya lah? Alasannya karena memang kada diulah lagi jadwal latihan. Orang-orangnya pang, anggota-anggotanya ke mana? Adakah atau sudah hilangan gitu nah? Soalnya apa ya lah? Kalau latihan tuh kan ada programnya. Program, nah kalau ini kayaknya sudah habis program modelnya. Oh, habis kayak mudah. Heeh. Sudah habis mulai, kayak mulai jilid 1 sampai jilid terakhir. Kada ada lagi yang mendaftar kayak itu kah maksudnya? Atau kada ada lagi gelanggang handak dibuka? Apa ya lah? Nah, apa, anu. Ada. Apa namanya lah? Lagi anu aja, lagi kurang semangat aja untuk membuka-buka gelanggang, menambahi. Oh. Apa, lagi kada mood tuh nah untuk. Lagi. Anu. Heeh. Lagi kada mood. Bisa lah kada mood lah. Jadi padahal beliau ini seseorang yang aktif di apa, dunia silat, pencak silat, taekwondo kayak juga. Karate ya. Karate. Nah, jadi asalnya taekwondo, karate kah dulu sebelum kuntau? Sebelum kuntau, karate. Karate. Kenapa mati pindah ke kuntau tuh alasannya? Coba pang jabarakan, mungkin penonton hendak tahu juga. Sebenarnya kada pindah. Cuma karena bela diri itu kan Berkembang, sifatnya universal. Iya. Holistik. Iya. Ya luas lah. Luas. Iya, iya, iya. Heeh. Jadi seorang yang mempelajari karate kan harus lebih Tahu lah. Banyak mengenal. Iya. Tentang bela diri asli Yang lain. Nusantara. Yang lain juga. Kayak Yang tradisionalnya. Jadi ini hendak memperluas sebenarnya, sebenarnya hendak ke kuntau nih. Tapi nyaman mana kira-kira lah nih, hendak betakun. Antara karate lawan kuntau itu nyaman mana? Gerakan, masalah gerakan. Oh. Masalah latihan tuh kayak apa? Dalam segi belajarnya kah? Iya. Sebenarnya hampir sama. Hampir sama. Cuma yang berbeda itu strategi latihannya aja. Strategi latihan. Strategi latihan. Kalau karate itu kan strategi latihannya banyak pemanasan. Banyak pemanasan, mengolah bentuk fisik dulu. Iya. Kalau kuntau itu kan inya kada perlu banyak pemanasan. Iya. Kada banyak, kada perlu banyak pemanasan, langsung aja Apa, fleksibel. Iya, fleksibel. Jadi mudah ya lo. Heeh. Lebih mudah, lebih mudah lah. Nah, ini kalau di karate itu ada turnamen. Iyalah. Kalau di kuntau itu sebutannya apa? Turnamen kah ada juga? Kalau di kuntau tuh festival. Oh, festival. Heeh. Festival lah ngarannya lah. Festival. Berapa kali sudah umpat festival? Dan berapa kali umpat turnamen sudah? Waktu di karate berapa kali umpat turnamen dan berapa kali di kuntau umpat festival? Kalau di karate itu turnamen dalam, namanya kan kalau ajang biasanya event. Event, event. Ya, event. Event, event. Kalau sebenarnya kita pribadi lebih ke bidang ini, ke bidang pelatih dan ofisial. Untuk di, kalau karate. Kalau terjun langsung, ya pernah dua kali. Langsung bertanding? Heeh, cuma dua kali aja. Cuma sisanya itu umpat jadi ofisialnya aja. Tapi kalau di kuntau? Kalau di kuntau itu 100% jadi manajernya. Jadi manajernya. Berarti kada main lah jua lah? Kada, cuma sekedar manajernya aja. Manajernya. Manajernya. Kada hendak main? Kada. Kenapa kada hendak main? Manajernya. Soalnya perlu orang yang paham, perlu ada orang yang menjadi manajer. Nah, sementara di kuntau belum ada waktu itu. Pas di Haruyan manajernya belum ada. Belum ada dan belum ada yang pengalaman. Iya, iya. Nah, cuma di karate aja yang terjun langsung, itu pun kada bisa fokus. Soalnya kita itu banyak diserahi membawa anak buah, membawa atlet lah. Iya, iya, iya. Jadi kada bisa fokus untuk terjun langsung. Cuma di dua kali aja event itu, event daerah dan event provinsi. Event tingkat daerah dan event tingkat daerah saat event tingkat daerah. Kada pernah. Event tingkat provinsi dua kali. Langsung. Event tingkat provinsi. Selama menjadi penggiat seni bela diri, suah kalau membuka karate juga, gelanggang karate di Haruyan, Kecamatan Haruyan ini suah. Iya. Ya Allah, pernah lah ibaratnya. Dibandingkan lawan kuntau, peminatnya lebih banyak mana, karate atau kuntau? Kalau waktu itu lebih banyak karate, orang belum mengenal kuntau. Di daerah kita kuntau. Cuma setelah sepertinya Haruyan sudah mengenal dengan kuntau, beralih orang lebih suka ke kuntau daripada ke karate. Anggotanya pang banyakan mana? Wah, kalau diingat-ingat lebih banyak anggota karate daripada kuntau. Sampai saat ini? Iya, kalau diingat-ingat lebih banyak. Dibandingannya tuh nah. Lebih banyak anggota karate. Oh, berarti banyak jua lah. Heeh. Nah, nih kita kawannya ada di taman halaman Bapak Haris. Jadi beliau ini juga buhan pian lihat mengoleksi banyak kayaknya nih apa, tanaman Tanaman anggrek kah? Anggrek. Paling banyak anggrek yang mendominasi taman ini, anggrek, Bang. Ini dapat di mana sebujurnya? Oh. Ya, daerah kita ini kan daerah Pegunungan Meratus jua, daerah pegunungan. Jadi ya kalau kada kita kan yang menjamahnya sendiri, menguasainya lingkungan ini, lingkungan hutan kita kan, siapa lagi? Jadi ini kada jauh-jauh, semuanya dapat di daerah Meratus kita, Pegunungan Meratus. Ini jujur lah, menukar kah atau ambil langsung? Ini Ada lah, ada yang menukar, ada yang ambil. Tiga, ada tiga, ada empat cara. Hah? Ada membeli di hutan kan, sama pengumpul di sana, Dayak sana. Oh, ya, ya. Ada dapat sendiri, ada dikasih orang, ada barter. Jadi, bertukar. Heeh, bertukar. Kita kasih apa lawan bubuhan sana kan. Sama-sama kambang, maksudnya sama-sama anggrek. Kambang. Oh. Sama-sama kambang. Udah lawas lah hobi kayaknya. Mulai 2006. Berarti sebelumnya memang katuju di anggrek. Heeh. Tapi penyuka keindahan jua, penyuka kedamaian jua orang ini. Walaupun katuju apa, hobinya jua tadi pencak silat apa karate, tapi hobi kedamaian karena suasana yang kayak ini mengundang kedamaian, ya Allah. Tentram kita nah mendengar. Bujuran teman melihat-lihat kena indah kita nah. Nih mungkin kita nih kada banyak yang hendak dipandirakan, mungkin lain waktu. Kaina bisa hendak bapandiran pulang, bisa pian nang ke rumah ulun bapandiran. Iya. Apakah pulangan kita. Oke. Ya lo. Nih ada pertanyaan lagi lah. Sebuting lagi pertanyaannya nah. Pian mendukung lah mun ulun jadi pembakal?